Hello, Leona, good morning. Good morning, good morning. Yes, nang chu he. My cat, nang lai as a riders, nang cat chu he. Pau ziegene nang gu. Ine kedui nang chu ma cat ne ne ko. Tege, tege. Sidang ko lo ze na, na ka nang gari ge pilo lui ba him na lui dui. Kane maintenance bena ai modification ge de. Rangka to sui. Pau ziegene nang accessories kai bram me he. Kong ne kai mi zai. Ai pau pe ram ge expense da ki te ti mei. He, nui la sa ma kai ne mem song ga bu se pau ziegene idea ra ai ram ge he. Nang as a chai na, rider? Yes. As a rider, we have a passion. Na, ride to a passion bam da. Pau ziegum ze bike le lui da. Yes. Ba kan da, like, 10, 15 years ago ne tei ni ko la. Ride nu ka lang ko ma. Ride to wang bam ga, ni gu comfort. Sang da. Ka ti de. Sang da, chia. Lui brin le sau de. Kana comfort sau de, anu long ride tang ka, North East ride. Tero ze halala, out of North East te bam lo ga. Bike keng kau ka nang ne ka zui me lo. Yes. Chi pe ti de. Na pau ze, ai, railang be ne explain te da. Ai de, he. Ning la le bui. Yes. Ko wang ka me be. Okay, okay. Ai ga multi-purpose. Okay, okay. Because mo ma ka acha ge pillion rider ntau di na, long ride ta ge na. Very risky. Yes, yes. Ai ga be, he. Sang zai da. Zai te le bui, ngui le bui. Okay. Okay. Ha, ai ga pa, ngui de na, ko me be pe aram se. Ngui de mo. Ne, chi song lo. Ena, mo ma ka pa ne, a gu pillion rider ne ga ne, a ga a gu tent, bag, anything, ready. Okay. Ala ke keu ra ka tu ke tu ga. Yes, yes. Very important. Okay. Ala ai haria ka be za, bag re ka da. Anytime ready. Okay. Ala te le bui, i bag pung ma le bui. Okay, okay. Bag pung ma le le a po re le, re bui. Okay, okay. Ala ai ba me ze top box. Okay. Top box? Top box sang ka su kai ma ka. Okay. Pillow lam da. Top box kai be za, mi gu dress ramme, ai, ko ko ka nang ba document ramme kai ra ne top box kai da. Okay. Ting ri be zai, ting chi be zai. Okay. No problem. Okay, okay. Apo ka na side side ke bam be zene, one is for national flag. Okay. National. Indian national flag, and one is for club flag, club flag. New club. Okay, okay. Flag ka na nang di di da. Yes, yes. Ko zene apo ka na da ka da, flag posa ne ka na da. Okay. Ana apo gu zene, ai guard zene, saddle bag. Saddle, okay, okay. Side ke bag kai kai ba. Okay. Okay, saddle bag, yes. Apo ga kai da. Yes. Ba apo kai ba zang ko ne lo na. Ai bam za pigo di to ma gu. Okay, okay. Na ai ka me tem gu. Full support. Apo so ne he. Safety, safety na. Okay, okay. Any, like, papo de ma he. Okay, okay. 10 to 20 kilo, aram se pum. Okay, both ma one side ke? Both side. One side ke. Okay, na 40 da pung se, both side ke. Okay. Ana ai seat dai na le tu ni da. Scooter te bin lo ga. No, customize te mi dan. Very comfortable. Comfortable. Okay. Price na si rang tu. Okay. Yes, yes. Lo le ya, very comfortable. Ada out of North East Delhi ke na da. Customize te lo order te ko da. Okay, okay. Ika sang na review le ya. I will say 10 out of 10. Okay, okay. Very comfort. Yes, yes. Ai lo, ai ga. Okay. Apo sticker am ja. Ni ngo lo da. Okay. Ani hala me right tab lo ga. Okay, migu Black Thunders. Okay. Migu Brotherhood kat lebe. Ko se, mare. Ada Bleed Blue. Bleed Blue Crusaders. Crusader. Okay, okay. Jelly Roll Adventures. Jelly Roll Adventures. Okay, forever. Okay. And then ani, saragala ni. Ada me sticker da. Eh, ta kai bam le, ni ga ni. Okay. Ni gu brothers tu za mi anga kan exchange te blog ya pe da. Yes. Okay, okay. Kai le ka kama kai ga ni ya. Okay, okay. Kai bi da kai da he. Yes, yes. Then na, ni ti da, apo de ni. Yes. Ada vibes as a rider na. Yes. Ai kai blog ya, ni gu bike, ni gu mi ro te le ka mi bi da te lu te ni te. Yeah. Bilung na wang chang he. Sang da. Apo le da, NRM ne lu da, no de Riders Meet ke na. NRM ko na se, ko state ke na? Arunachal. Arunachal, okay. Arunachal. Jikum he. Okay, okay. Ni ka hang te za, ada da, agu full modification No, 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 no. I love any, bro, any. Oh, I got that. Leg guard. Leg guard pai da. Na sui min pau da he. Okay. Tu so na mi ki bung, tu ka la sui. Yes, yes. Mama camera me na, puni control te lak ti ja ka tau tau chang di mei. Okay. Ai ka ne mi pi safe te ko da. Okay, okay. Then main leg guard tai da. And what about this? Fog light. Fog light. Ada fog light ta. And fog light ka benefit, what advantage cheu ne? Apo advantage na da city ki use te ko ma. Okay. Le long ride ta pe ga foggy weather. Yes, yes. Sanga foggy weather ga na, ai pe so gu headlight na kap chang lak ti da. Yes, yes. Ina fog light da na, ren chi da. Yes. Ina te kede, mina gari pa za, mi chu mo ma ka to me gu ma hang ze ga nai da kai ko da. Yes, yes. Na ke, light ngau mak ti zane na fog weather ke kezuk pau pau da accident te tu da. Yes, yes. Ko zena nangnui lia kai lo bike tei ze bam na he. Yes, yes. Rider na fog light le ze nangnui. Ze da, ui, chapri gu ram ma kai lo ze ma. Yes, yes. Lu le ya dau bi be ria, tei dau bi be. Okay, okay. Lu gu safety na kai lo ka ze be rang da. Yes. Then i da phone holder. Yes, yes. Anywhere you go na. Okay. Ajikali do Google Map e amni la friend aze, zani aze. Cheda, cheda. Sebe zen do. Nang sang chi da. Ma lu sui ba city ge ta be zen do. Yes. Ai ang gu phone kai lu ze nang. Okay, okay. Tera de le ni. Te bin lo ga. Okay, okay. Location pi da nang phone nu pat. Kai dai phone nu pat kai da na nang le risky. Yes, yes. Nang location pi ku lo na ram zu la ka to nang ne kau he. Sang da. Ko zena nang sua ka, alo ya ze, location na ngoi ma nang tera ko da. Yes, yes. Ko zena phone holder le very important. Ai nang ni chi ra ba da, rider mra na. Ne, ai la re. Ai nang gu tire do customize tew ni ko. Oh, lo na. Tire alloy wheel ka kam ni ko da? Alloy wheel he. Ada tire le da ya. Off-roading gu tire da? Tube ta sui. First ka. Tubeless ta. Na First ka tube. Tube ta? No, wheel ke pe sui he, spoke bam pe sui ka na nang gu ne. Yeah. Ale ne ni. Ai da ga na, kum sum de ni te da. 3 years. Grip ka la ba isang la re. Isang la re, yes. Nang su adventures gu, ai off-roading gu grip da. Okay. Grip iba ka lo, tire le de he. Yes, yes. Me off-roading te te lo ke very important. Yes, yes. Ada nang ni chi ba da. Kena alloy wheel ka be rim ba na. Alloy wheel ka ze na nang tubeless tire ngau da. Okay. Na hala long ride te be ge tubeless pe na tube ke difference ta da. Okay, okay. Tube ti na nang gu puncture dai na nang 1 kilometer le ta la. Yes, sang da. Ti ga secure, feel secure te be ga ko. Yes, yes. Ko zi kena tubeless ko lo na, tubeless alloy wheel ka ba na gari len cha. Yes. Igo da. Very good. Okay. Ana tube ram da, tube gu spoke ram a rit kau gari. Okay, okay. Ko zena ai alloy wheel la na kai ko da na tubeless ka na. Nang gari lu su du aram se 3-4 kilometer ra nang gu safety nga. Okay. Nang da ga backup la ko. Okay, okay. Ko zena pau ram difference nang ni chi ya ba da, bike tei ze ba na. Na last nang question kat he. Nang ko ta tew bi ge. Nang dang ka bullet chi da be lu sui. Lu lu nang ma tu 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 da inda. Na nang R15 lu dai da. Nang mai ko ta tew nang ai pau model. Pau bike Thunderbird nang ko ta tew, Royal Enfield Thunderbird 350 nang ko ta tew choose tew dai lo? I na Royal Enfield Thunderbird choose tew be rim ba. Ibe lang me da mai da. Bike ka ibe le se, ibe le le ko rang na a good choice da. Yes. I na tei le da. Yeah. Na comfort. Handle le comfort, seat comfort. Yes, yes. And plus, i da all engines kan sa ko. Okay. Nka gu paper me features, ele, wiring ramen sama. Okay. Simple he. Plus, ya modification, i na as a rider, cham chai be te lui ni be na Thunderbird lui da. Okay. Ana, apo gu model le, i da extra plus la, kick la da. Okay, okay, okay. Cold weather ke tame, hala me Ladakh tame. Okay. Tawang tame, snowfall bam ra be tame na. Ai da, self start na problem pe ti ti da. Yes, yes. Ko di na ai kick bam da. Kachabe kan sa je na kick da. Okay, okay. Kick bam di na backup, pura backup battery. Chada, chada. Kick bam da. Ai na, apo gu all model na feature bam ba. Ai carburetor gu da he. Okay. Pura me da. Isang da na parts le ngau se da. Plus. Yes, parts ngau se. Ai da mi de lo on off bam da. Chada. Yes. Tu chalo classic ka i kan sa je na provide me da. Okay, okay, okay. Ai tu ram le la re. Le le ya Sikkim gu North East Riders Meet te lup chang ne chi da da. Okay, okay. Sui sa nang chu interaction ba mai lu ze he. Mane rang zu lai. Thank you. Thank you, Rida.